ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการเนาะ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ ก็ขอเจริญปอนมา ยังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ตี้ได้เปิดวิทยุฟังกั๋นอยู่ตังหอตังเฮือนตังบ้านตังจอง ในยามค่ำยามแลงวันนี้เนาะ รายก๋านนี่ก็มาปะมาปบกั๋นทุกวันเสาร์เน่อ รายก๋านสารธรรมยามค่ำ รายก๋านสารธรรมยามค่ำนี่ก็ ดำเนินรายก๋าน โดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเก่ากับผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายก๋านอยู่ตี้บุญวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในวันจันทร์เนาะ ศรัทธาญาติโยม ยามค่ำยามแลงตะวันก๋ำลังจะหลับเหล่มผาเหล่มดอยไปแล้ว จะสู่ยามค่ำสนธยา ความมืดจะมาปกคลุม ในบริเวณตี้เปิ้นมีไฟฟ้าเนาะ ก็ตามเต็นท์ตามโคมกั๋นไป สมัยแต่ก่อนนี่ก็เวลาพบค่ำมาอี้นะ มีไฟฟ้าเนาะ เฮาไปก๋างตุงก๋างนา ไปตางใด ไปตางน้ำตาหนตาง เฮาจะหันหิ่งห้อย แมงหิ่งห้อย ระยิบระยับนะ มิบมับ มิบมับ ไฟมันงามเนาะ แมงหิ่งห้อยเนี่ยนะ มันออกลาเมื่อคืน มันบินไปจับต้นไม้เก๊าไม้ แล้วเดี๋ยวนี้บ่หันสักตัวเน่อ บ่หันมาหลายปี สิบหาย มันจะหื้อกับสารน้ำใหญ่ บ่าเดี๋ยวนี้บ่ปอใค่หัน แมงคับเนี่ยเนาะลุงเนาะ แมงคับตี้ปีกมันนี่เปิ้นว่าเป๋นเล็บมือพระเจ้า ปีกมันงาม แมงคับเนี่ย ตั๋วมันนี่เหลืองเขียว เขียวเหลืองแมบแมบ ก่อนนี่มันจับเก๊าไม้ เก๊าไม้หมื่น ในแพะในป่านะ เปลือะเปิดเติม เดี๋ยวนี้หายเข็มหอ เอ๊ะ มันจะปีกไปบ้านเมืองมันนะจ๊ะ เออ อันนั้นเนาะ สัตว์ตี้มันหายกั๋นไป แมงซีนะ เห็นบ่ แมงซีเนี่ย ก่อนเฮาไปขุดแมงซี แมงซีมันบุญขี้ควายเหรอเนาะ นะ ก็มีหลายอันหลายอย่าง แมงกอม แมงเน แมงนุนเนี่ย กั๋นว่าใบมันแตนปรุงใหม่ก้าเนี่ย ใบไม้พุทราเนาะ ใบอันขามเนี่ย มันถึงมี แล้วมันมาจับ มันมากิ๋นใบไม้อ่อน จากนั้นก็วิถีชีวิตของเฮาตางบ้านนอกบ้านนาก็เป๋นอย่างเอี้ยเนาะ ค่ำมา ก็ตามโกมก้า ในสมัยตะก่อนตุ๊ลุงก็เป๋นอ่าน้อย เป๋นละอ่อนนะ ก็ไปซื้อน้ำมันกัดก้าเนี่ย เอามาตามโกมเนี่ยนะ ไฟฟ้าก็มีมาก่ำลุ่นนี่อยู่เนาะ เมื่อว่ามาปะกั๋นวันนี้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันเสาร์ก็เป๋นคิวของตุ๊ลุง วันนี้ก็ขอขอบคุณสถานีเปิ้นก่อนเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขจาร โมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ของป้อน้อยสุวรรณ แม่อนง พรหมมินทร์ คาม ดอยนางแก้วไปปู๊น เวงป่าเป้า คืนนี้ก็ไปไก๋เหมือนกั๋นเน่อ คืนนี้เปิ้นจะฮับประจ๋ำเน่อ ศรัทธา ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานีเนาะ ตี้ได้มีจิตใจ๋งดงาม นำเอารายก๋านครูบาอาจ๋ารย์ธรรมะก้านี่ ไปออกต๋ามสถานีวิทยุของต้าน ก็ขอ หื้อก๋านกุ้งรุ่งเริงเน่อ ทำหื้อเปิ้นนิยมชมชอบเนาะ ฟังนำธรรมกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็วัดห้วยตองสักเน่อ ตำบลของเปาจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เน่อ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปตางสายใต้โซนใต้ แต่เจ้าตุ๊ลุงไปใจ้ผ่อนะ ใจ้ก็คือหมายความว่า ไปเช็คระบบผ่อ โอ้ ฝายหินเปิ้นฮับเนอะ วันนี้นะ ฝายหินนี่ก็ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็อันนี้ก็เปิ้นฟังตางออนไลน์กั๋นแหมอีกอะเนาะ ขอบคุณเนอะ อันนั้นญาติโยมตังหลายก็ฟังกั๋นไป ในภพค่ำนี้เปิ้นก็กำลังกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำเนาะ ไปเฮ็ดก๋านทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็ยังมีวันพักวันผ่อน กิ๋นข้าวน้ำกิ๋นข้าวแลงกั๋นพักผ่อน เอาบ่าเอาแฮงไว้ใจ๊วันพูกแถมเอกอะ คนเฮานี่มันก็ต้องใจ๊ บางพ่องก็ใจ๊หัว ใจ๊สมอง ใจ๊ความคิด ทำงานมันเหมือนกั๋น บางคนนี่ก็มันคือใจ๊หัว มันใจ๊สมองอะ เอาบ่าตักแฮงเต้า ขอหื้อมีก๋ำลังเต๊อะอี้นาเนาะ บกดินสินโตต้องปึงแฮงตกเก่าเฮาอี้นะ บางพ่องก็ใจ๊ความคิดนี่มันบ่เหมือนกั๋ นเนาะ แล้วแต่วิชาของใผของมันเนอะ ฉะนั้นก็บางคนก็นั่นแหละเนาะ คนเฮา ป้อแม่เฮาเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าตั้งเจ็ดตั้งแปดเนี่ย เปิ้นยังบ่ได้ศึกษาฮ่ำเฮนสังนะ เลี้ยงกั๋นไปต๋ามมีต๋ามเกิดต๋ามสอบ คนก่อนเนี่ยบ่ได้เฮนหนังสือตองสูตรคูณได้นะ เปิ้นคิดเลขนี่ คิดเลขนี่กำเดียวนั่นเนาะ ก็แปลกเหมือนกั๋นนะ ศรัทธาเนาะ กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋นแล้วก็มาฟังรายก๋านสารธรรมยามค่ำ วันนี้เถิงคิวของตุ๊ลุงตั้งธรรมไว้แล้ว ธรรมบรรยายเนอะ สัจธรรมแห่งชีวิต อันนี้ก็อู้เถิงเรื่องความบ่ประมาทก้าเอี้ย เรื่องก๋านตี้ว่าเฮาบ่ประมาทในชีวิต เฮาบ่ประมาทในวัย ในหยังจังเอี้ยนะ ก็เรื่องก๋านเกิดแก่เจ็บต๋ายเหมือนกั๋น เปิ้นบ่หื้อประมาท กำสอน พระพุทธโอวาทของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เนี่ยเปิ้นก่อนตี้จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ จงอย่าประมาท จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดภิกษุทั้งหลาย อี้นะเนาะ ความประมาทนี่ก็มีหลายอย่าง เปิ้นว่าอย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาวนี่ มันแน่นอนเนาะ ศรัทธา อายุเฮานี่มันบ่แน่นอน ฮู้วันเกิดและบ่ฮู้วันต๋าย เฮาคิดว่าอายุเฮาจะยืนยาวนี่ แต่มันก็บ่ใจ้ เปิ้นก็เถิงว่าเฒ่าบ่ว่าหนุ่มบ่ว่า เมื่อเถิงคราวมัน มันก็ไปเหมือนกั๋นหมด เหมือนกับเตนเนี่ย เฮาจิไว้แล้วท่ามกลางตี้มันโล่ง มันจะดับด้วยวิธีใด บางลิ่มมันก็ ไหม้เข้า ไหม้เข้าจ๋นเส้ง อันเส้งอันใสมันก็ดับลงไป เนี่ย ก็เปรียบเหมือนคนเฮาเนี่ย ใจ๊อายุชีวิตมาจ๋นเถิงปู้นละนะ จ๋นเถิงหมดอายุไขอะเนาะ อย่างป้อหลวงแม่หลวงเขาอีกอะเนาะ 70 80 90 ปี๋ไป อันมันจะไปบ่ได้ก็เถิงเป๋นห่วงเอาอี้นะ แต่บางพ่องว่าเตนบางลิ่มนี่ เปิ้นจิไว้แล้ว ลุ่มมาปัดดับก๋างคันไปเฮ ก็เปรียบเหมือนคนเฮาเนี่ย ได้เส้งบุญเส้งอายุไปก่อนวัยอันควรก้า ด้วยความประมาทก้าจะได้บ่ฮู้เนาะ ศรัทธา เนาะ แล้วก็อย่าประมาทว่าเฮายังมีวัยยังหนุ่มยังสาวอยู่ อันนี้มันเป๋นหยังง่ายเตื้อแลเนอะ อันนี้ก็ถือว่าประมาทเหมือนกั๋นเนอะ แล้วก็อย่าประมาทในสุขภาพของเฮา แข็งแกร่งแข็งกร้าว โปะโต๊ะ เฮามีพละก๋ำลังนัก กิ๋นข้าวลำ กิ๋นน้ำลุงนะ ก็มันก็ไปต๋ามสัตว์ ไปต๋ามวัยเนาะ ยามหนุ่มยามก๋ำ ยามหนุ่มยามก๋ำนี่มันก็แข็งแรงดีอยู่ ขึ้นดอยปี๋นหม่อนปี๋นหม่อน ขึ้นดอยปี๋นหม่อนปี๋นหม่อน แบกโหลกำสังกา ทำงานนี่ โปะโต๊ะ หนักเอาเบาสู้ดอก เยียะก๋านอย่างฟ้าผ่า เปิ้นว่านะ โอ้ ตอนเยียะก๋านอย่างฟ้าผ่าเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่เวลาเฮาไหว้ศาลามาเนาะ แฮงมันมีในหมดนี่นะ เนี่ย ยิ่งโก๋ก็ยิ่งเข้าใก้ ยิ่งใค่ได้ก็ยิ่งหนีไก๋เนี่ย เอ๊ะ ใค่ได้แต๊เนอะ บ่าแฮง เฮาก่อนมีในหมดเนี่ย มันมีแล้ว มันไปหื้อแล้วนะ ศรัทธา แล้วก็อย่าประมาทว่าเฮายังมีเวลาเหลือเกินกว่าจะกล่าว เฮ้ย เวลาเฮายังนักอยู่นะ ไอ้น่ะ การกึดอย่างอันนี้ก็บ่ได้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มัจจุราชอันว่าความตายเนี่ย มันติดสอยห้อยตามเฮา ถึงวั น ถึงวันมันจ้องเฮาอยู่ มันจ้องเฮาอยู่หั่นน่ะ แต่มันบ่ได้โอกาสเติมได้เนาะ ศรัทธาเนาะ มันบ่ได้โอกาส มันก็เหมือนหมาไล่เน่อนะ สุมาเน่อ มันจะมาคิดวันใดบ่ฮู้ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสถามพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ วันหนึ่งหนึ่ง อานนท์กึดถึงความตายวันกี่เตอ หกเตอ พระเจ้าข้า อีกนะ วันหนึ่งกึดถึงความตายหกเตอ พระพุทธเจ้าก็ ดูก่อนอานนท์ เธอยังตั้งอยู่ในความประมาทอยู่ เธอควรจะกึดถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่ กูลมหายใจเข้าออก ลมหายใจก็สำคัญนะ กำมันเข้าอย่างเดียวมันออก เฮาก็อยู่บ่ได้ กำมันออกอย่างเดียวมันบ่เข้า ก็เฮาก็อยู่บ่ได้ ธาตุลมนี่สำคัญนะ กันลมหายใจมีแล้วก็ ธาตุลมนี่ไปก่อนเด้อ ศรัทธาเนาะ แล้วก็อย่าประมาทในธรรมะ หรือว่าบุญกุศลเนอะ เอาไว้หั้นก่อน บ่ตันเตอ เอาไว้หั้นก่อน บ่ตันเตอ อี้นะ อันนี้หมายความว่าเฮาประมาท เฮายังหนุ่มยังแน่นอยู่ เอาไว้หั้นเกิน การทำบุญสุนทานน่ะ ปล่อยมันเฒ่ามันแก่มาเกินนี่นะ อันนี้ตั้งอยู่ในความประมาทเหมือนกันเนาะ ใผก็ตามที่ตั้งตนอยู่ในความประมาท คนคนนั้นก็ชื่อว่าผู้นั้นใช้ชีวิตไม่ คนใดที่บ่ประมาทก่อนนะ บ่ประมาท ก็ปรากฏว่าคนนั้นได้ชื่อว่าใช้ชีวิต เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุด แน่ คุ้มค่าที่สุดเนาะ แล้วก็ส่วนใผ ที่ ใผก็ตามที่ประมาทเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสว่าเป็นคนที่ตายไปแล้วครึ่งตัว ตายไปแล้วครึ่งตัว แล้วความประมาทก็อันแต่กันเนาะ อันแต่มาพอเหรอ ขี่รถโลดโผนกา ปิ้นแว่นปิ้นสังกายกัน เฮา ประมาทลงข้างตางก็ตายข้างเหลือง คำถาม เพราะว่าคำถามสำคัญที่สุด ที่เฮาจะถามตัวเองก่อนที่จะจากโลกนี้ไปนะหลวงเนอะ ก็คือท่านได้เตรียมสัมภาระ เตรียมเนื้อเตรียมตัวพร้อมในการจะเดินทาง จาก จากโลกนี้ไปแล้วหรือยัง แน่ เมื่อเฮาจะไปเดินทางไกล หลวงเกียมพร้อมเออ เฮาเกียมพร้อม ถุงห่อข้าวเฮามีเออ ปอเออ อี้นะ เกียมห่อข้าวห่อน้ำ ปาไทยังนะ เฮาไปตังอี้นะ ก็ไปทำอย่างหนึ่ง ก็เวลาเฮาจะไปนอนแฮมแกมเมอเนี่ย มาหนึ่งกูรีกูจอไปทำอย่างเด้อ ซอหาอันโทรศัพท์กาเนี่ย พาวเวอร์แบงก์ ไอ้มันจะมีเน็ตอะ ปุ่นอะ ไอ้นะ มันเต็มไปเลยอะ เฮามาตัวเปล่าเนาะ เพราะว่า นี่ ก็คือท่านได้เตรียมพร้อม ที่จะลาจากโลกนั้นหรือยัง กันเฮาเตรียมพร้อมไปหมดอะ สะเบงกลางเฮาก็พร้อม พร้อมที่จะไป เฮามาตัวเปล่าแล้วจะต้องไปตัวเปล่า ตายแล้วเฮาเอาหยังไปบ่ได้เลยสักอย่างแน่นอน คนเฮาเกิดมาทำไมเนี่ย จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเล ย สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การทำบุญหื้อธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง อันนี้เอามาเล่าสู่จุกันฟังก่อนที่จะเตะธรรมนะหลวงเนอะ วันนี้ตัวหลวงก็หยิบยกตั้งธรรมไว้แล้ว ธรรมหยังตุ ธรรมบรรยาย ธรรมบรรยายเนาะ สัจธรรมแห่งชีวิตนั้นจะเป็นจะใด ณ โอกาสบัดนี้นะ ตั้งธรรมไว้แล้วก็ลองฟัง เพราะเนี่ยมันก็เรื่องความประมาทนั่นนะ ญาติโยมเนาะ เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็มาปันป้อนธรรมเนาะ ฟังธรรมก่อน ตั้งนะโมก่อนหลวงเอ้ย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชาติปิ ทุกขา ชะราปิ ทุกขาติ ณ โอกาสบัดนี้ ตนโตแห่งตุลุงก็จักได้น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาข้อคิด อันเป็นสาระสัจธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ปอเป็นแนวตาง เป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญา หูตาสว่างแจ่มแจ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็มีอุบาสกอุบาสิกา คุณเฒ่าคุณแก่ เปิ้นฟังกัน นอนฟังกันก็มากหลายเนาะ ฟังกัน นอนฟังกันในรายการสัพเพเหระ บางผองก็คอยเก้อ ก็นึกว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ เอ้ย แปลว่าตุลุงเนี่ยเหมาะ ไปกายเสียงกันเถอะเนอะ แล้วก็หรือว่าผู้สูงอายุนะ เปิ้นฟังกันนักกันหลายนะ เป็นผู้เจริญโดยวัยวุฒิ แล้วก็คุณวุฒิ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวมายาวนาน กำบ้านเฮาเปิ้นบอกว่า หือ เปิ้นบอกว่า หันตะวันมาก่อนนี่เนาะ อาบน้ำฮ้อนมาก่อน เป็นคุณสู้ชีวิต เลี้ยงดูลูกหลาน นะ เยียะการงานจุนลูกหลานนะ ปิ้นใหญ่หน้ากล้าบานมา ปิ้นฝั่งปิ้นฝา มีเหย้ามีเฮินไป ก็หมดความอาลัยแต่ลูกเต้าเขาแล้วนะ เขาปิ้นดีมีกิน ก็ในขณะที่ ในขณะนี้ปิ้นวัยที่เฮาได้พักผ่อนแล้วเนอะ ศรัทธา ความจริงเนี่ย จำเตยก็ยิ่งเฒ่าก็ยิ่งเข้าหาการนะกะ อย่างเปิ้นว่าน่ะเนาะ ยิ่งเฒ่าก็ยิ่งเข้าหาการนี่น่ะเนาะ แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้มันเฮาวัยพักผ่อน วัยผ่อนหนักหื้อปิ้นเบานะหลวงเนอะ ผ่อนหนักหื้อปิ้นเบา ผ่อนหนักหื้อปิ้นน้อย เกยแบกเกยหาม มันหนักๆ นะก็หามเบาๆ ไว้พองนี่น่ะ เกยกินข้าวหนักๆ กินข้าวลำนะ ลดลงก็ขาดรสชาติไปเหมือนกัน ยามเมื่อหนุ่มๆ นะ อุ้ย กินหยังก็ดูดีดูลำนี่น่ะ เกยโมนเกยสนุกสุขเสริญ ก็ผ่อนลงนะ ก็ผ่อนจืดจางลงไป เพราะหยัง จึงปิ้นอย่างอี้ ก็ลองกึ๊ดผ่อลอ ป้ออุ๊ยแม่ป้า นี่ดู ศรัทธาเจ้าข้าตังหลาย ก็เพราะว่าสรีระร่างสังขารของเฮาเนี่ย มันบ่เหมือนเก่าเหมือนเดิม มันทรุดโทรมลงไป เจ็บป่วยเมื่อยไข้นะ อายตนะภายใน ภายนอก มันบ่ใค่มีประสิทธิภาพนะ อายตนะภายในมีหยัง ตา หู หูดัง ลิ้น กาย ใจ๋ นี่ ตานี่เกยแจ่มแจ้ง แสหูขิมก็ได้ ก็เลยฝ้าฟาง หูก็ตึง ลำโพงก็ฟังบ่ใค่ถนัด ก็บ่ใค่ชัดเจนนะ หูนะ ลิ้นคือเกยสัมผัสรสอาหาร โอ้ย คุมลิ้ว หอกกำเนี่ยเน็ดเลยนะ มันก็จืดจางไปนะ บ่ลำเหมือนเก่าเหมือนเดิม เหมือนเฮาหนุ่มเฮาแน่น ร่างกายของเฮาก็หย่อนยานเหี่ยวแห้งไป บ่มีกำลังวังชาเน้อหลวงเน้อ ผ่อโต เก่าฮ้อนเต๊อะนะ เหมือนเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไก เฮาใจ๊มาเมินมันก็ผุปังไปนะ ใจ๊มาเมินมันก็ผุปังไป รถก๊าซเครื่องยนต์กลไก เปิ้นยังยกเครื่องได้อะ คนเฮามันยกเครื่องมันจะได้ แต่แท้ได้อยู่นะ เปิ้นเปลี่ยนหัวใจ๋ได้นะ แพทย์เดี๋ยวนี้เจริญเนอะ เปลี่ยนปอด เปลี่ยนหัวใจ๋ เปลี่ยนได้หมดอะ ซะนะ ใค่เปลี่ยนโหนะเนาะ เปลี่ยนโหนี่ก็ต๋ายนะ ตัว แต่ถ้าโหนี่มันงามเนาะ ไปเอาโหคนหล่อๆ มาหน่อยอะ มันเป๋นไปบ่ได้ ใจ๋ก็กึ๊ดไปบ่เหมือนยามหนุ่มๆ เน้อ จิตใจ๋ก็บ่เหมือนยามหนุ่มยามกำ มันเฉื่อยช้าไปจะหื้อน่ะ เนี่ย ความจดจ๋ำก็มาเลอะเลือนไปเน้อ ลืมหน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้า นี่ รวมความแล้วนี่ ความแก่เฒ่าชรานี่ บ่ดีเลยเนาะ มาถึงลง เปิ้นเรียกว่ามัชฌิมวัย เข้าเขตใก้ปัจฉิมวัย ปัจฉิมวัยนี่สุดท้ายแล้วลงเนอะ นะ ความต้องการทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนเงินทองของหยังไปนอก ก็ลดความทะเยอทะยานอยากไปนะ บ่อยากได้แล้วนะ ฮู้จักอิ่ม ฮู้จักปอ ฮู้จักหยุด ตางพระเปิ้นเรียกว่าสันโดษ ยินดีของที่มีอยู่ ตาอันนั้นเนอะ นี่ก็เป็นอัน อันนี้อันอู้ถึงผู้ที่เฒ่านะ ผู้ที่เฒ่าที่เปิ้นมีบุญนะ อู้ถึงว่าคนเฒ่าที่มีบุญอยู่อย่างสันโดษนะ แล้วก็มีคุณภาพ มีศีล มีธรรม เปิ้นว่าเฒ่ากินเฒ่าตาน อย่างป้อออกแม่ออกเนี่ยกะ ที่เปิ้นฟังธรรมกันนี่นะ เป็นเฒ่าลูกหลานไหว้ เฒ่าคุบข้าวกลางจาน เฒ่าคบหลานน้อยอ่อนนี่นะ ความจริงนี่แก่เฒ่านะ ความจริงแก่เฒ่า ติดใจบ่ได้ก็มีเนี่ย ที่เฮาเปิ้นว่าเข้าลักษณะว่าจะใด เข้าลักษณะว่า เฒ่าเพราะกินข้าว แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะเกิดมาเมินนาน แล้วก็บ่ เปิ้นว่าบ่ขวนขวายหาบุญกุศล นี่ เป็นเฒ่าแก่เฮ็ดลุ่ม แจน้ำกินได้กะ เป็นเฒ่าตาบอดหูตันนี่ว่าหั้น เฒ่าอันธพาล นี่ เฒ่าลูกหลานหน่าย เฒ่าตัณหาราคะ แล้วก็เฒ่าบ่ฮู้วันพระวันศีล นี่ เฒ่ามักกินมักจ่ม มันถึงกินนิดเดียวเนาะ เฒ่ามักกินมักจ่ม เปิ้นก็ว่าความแก่ นี่ ความแก่นั้นมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ลองเปรียบเทียบนะ แยกแยะดูผ่อว่า เช่น ต้นไม้ที่มีอายุยืนนาน ต้นไม้ที่มีอายุยืนนานก็มีคุณค่า มีประโยชน์จะนะเนอะลุงเนอะ มีเป็นไม้แก่นแข็งแรง บ่โกงใน เป็นต้นว่าไม้สักก็ดีเนี่ย ไม้สักทองนี่เป็นต้นนี่นะ ก็เป็นไม้ที่มีกา มีราคา ตรงกันข้าม แก่ เปิ้นว่าไม้แก่ อายุนานได้ แต่ว่ามันโกงในอะ ใหญ่หลวงโกงใน มีหยังพองไม้เนี่ยนะ ใน ตังในมันผุมันก่อนไปว่ะ บ่มีแก่น ก็คงทนถาวรนานบ่ได้ เอาแปงเสาก็หยุมได้มื้อน่ะ ก็ไร้ค่า บ่มีราคา หาราคาบ่ได้นะ เป็นต้นว่าไม้มะละกอ แม่หลวงฮู้จักอะ มะละกอคือหยังอะ ฮู้จักเหรอ ไปฮู้จักโยมเมื่อคืน ก็ไม้มะละกอก็คือมะกล้วยสีเปานะ ก็ยังฮู้จักนะครับ มะกล้วยสี มะกล้วยเตด อ๋อ มะละกอเป็นกำไทยนะ แล้วก็มะกล้วยเตดเนี่ยก็เป็นกำเมืองไทยยอง เพราะว่ามะกล้วยสีเปานะ จะแก่ประเภทไหน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ เป็นไม้ไผ่กาเนี่ย เป็นไม้หยังต่างๆ ไม้ซางเนี่ย ว่าหน่อซางหางไม้ ไม้เอามาแปงเสาเฮือนก็บ่ได้ ไม้ซางก็ได้อยู่ แต่มันบ่มื้นน่ะ 3 ปีก็เบี้ย ปลูกกินอันนี้ อยู่บ่ได้มื้นนะ ปอหลวงแม่หลวง ปอเฒ่าแม่เฒ่า นี่นะ เปิ้นเขียนไว้นะ จะแก่ประเภทแบบใด ลองคิดดูเนี่ย คิดดูเอาเอง จะแก่แบบไม้แก่นนะ หรือว่าจะแก่แบบไม้โกง อันที่มันผุก่อนไปอะ ปิ่นปี้ปิ่นบัวเนี่ย บ้านเฮาฮ้องคนมีอายุว่า ปอเฒ่าแม่เฒ่า หรือบางท้องที่เปิ้นก็ฮ้องกันว่า ปอหลวงแม่หลวง นี่นะ ปอหลวงแม่หลวง ปออุ้ยแม่อุ้ย รวมกันก็หมายว่า หมายถึงคนที่มีอายุนักนะ คนที่มีอายุหลาย อายุนัก ฮ้องเรียกโทยๆ และโทๆ ไปว่า คนแก่เนี่ย คนแก่ คนแก่สมัยยุคไฮเทค มักจะบ่ค่อยว่า บ่สดชื่นลื่นหูอะนะ เท่าใด ฟังแล้วหดหู่หัวใจ บ่สู้ซ่า เปิ้นว่า คนโหเก่าหน้า เปิ้นก็เลยเป็นนะ เป็นศัพท์ เป็นสมัยว่าผู้สูงอายุนี่ ผู้สูงอายุนี่นะ ฟังแล้วก็มันราบรื่นหู บ่หดหู่หัวใจ มีกำลังใจขึ้นมาอย่างแฮงเนาะ ความจริงเนี่ย เปิ้นบอกว่า มันก็แก่ไปตามลำดับขั้นตอนเนอะ ถึงจะมาถึงจุดแก่ง่อมไหมนะ ก็มาตามขั้นตอน เปิ้นเหมือนเอาก้าพันธุ์ไม้ ที่เอาไปปลูกนี่นะ ไม้หยังก็ตามเถอะนะ เดิมที เดียวนั้นมันก็ตุ่นน้อยๆ เล็กๆ ใบดอกผลนั่นก็ยังบ่เจริญงอกงามตัวเนอะ เอา ปอลงไปลงการผ่านเวลาไปก็ออกดอกออกผลมีกิ่งก้านสาขาเนี่ย จุนว่า เปิ้นเรียกว่า จุนว่า ชราผุก่อนเหี่ยวแห้งไป ฉันใดคนเฮาก็ฉันนั้นเนอะ ศรัทธาเนอะ นักปราชญ์เนอะ เปิ้นฮู้ ผู้ฮู้ นักปราชญ์ผู้ฮู้ เปิ้นจัดความแก่ไว้สี่ประเภท เอาละ สี่ประเภทมีหยังพ่องหลวง อ้าว ประเภทที่หนึ่ง เปิ้นว่าแก่ไปตังหน้าเหมือนขึ้นต้นไม้ เริ่มตีลำต้น ก่อนที่จะไปถึงยอดถึงปลายไม้นะ ก็หมายความว่า การเกิดมาก็เป็นทารกก่อนนะ เป็นละอ่อน เป็นอาน้อยนะ แต่คนยองบอกว่าอาน้อย หรือว่าละอ่อนอันเดียวกันนะ เป็นเด็กละอ่อนอยู่ วิวัฒนาการเจริญวัย ใหญ่ขึ้นมาจนเป็นผู้ใหญ่เนี่ย อันนี้เฒ่า เปิ้นว่าประเภทแรกนะ เฒ่าประเภทแรก สอง แก่ลุงนะ เปิ้นว่าแก่ลุงเสื่อมลุง อวัยวะต่างๆ ก็เสื่อมคุณภาพลงไปนะ รอวันเวลาเข้ากรุเข้าโลง โอ้ ใจอ่อนนะเนี่ย รอวันเวลาเข้ากรุเข้าโลง เข้าวัด เออ เข้าวัดจังแควนนะกะ เข้าโรงพยาบาล ในที่สุดก็เข้าป่าแหวป่าจ้า ดู ต่างใดต่างหนึ่งนะ อันนี้นะ ข้อที่สามนะ เออ ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สาม แก่สุกสุกดิบดิบ เอาแล้ว แก่ว่าแก่ตำตึก บ่ขึ้น เปิ้นว่าบ่ขึ้น บ่ลุ่ง ประเภทนี้ เปิ้นเรียกว่าเฒ่าหัวงู เปิ้นว่าเฒ่าหัวงู ที่เขาฮ้องกันว่านะ อันหยังก็ทำนองนั้นน่ะนะ เฒ่าหัวงูทำนองนั้นน่ะ เปิ้นว่านะ ว่าคุ้มดีคุ้มฮ้าย บ่ค่อยมี น้ำธรรมคำสอนไว้ประดับติดโตตนกำแล้วแหละนะ วัดก็บ่ได้เข้า พระเจ้าก็บ่ได้ไหว้นะ ขันเข้าตอกดอกไม้ก็บ่หันตื้อเข้าวัดเอ้ยนะ บ่มีฮิริความละอาย เฒ่าประเภทนี้เปิ้นว่าเฒ่าหูหวายวะ เฒ่าซ่าหูหวายนะ เฒ่าดายดอกนี่ เฒ่าเถื่อนเฒ่าป่านี่เหรอ เปิ้นจะหือ เปิ้นว่าเฒ่าเถื่อนเฒ่าป่า แล้วก็เฒ่าห่าเฒ่าผี ดู อันนี้นะ ประเภทนี้นะ เสียศักดิ์ศรีโตเก่า บ่มีกา อันนี้ประเภทที่ 3 เนี่ย ต่อไปประเภทสุดท้าย 4 เนอะ หลวงเนอะ อันนี้ประเภทที่ 4 นี่สุดท้ายนี่ ปิ้นป้อหลวงแม่หลวงเขานี่กะ ปิ้นหมู่ศรัทธาเฮาเจ้าข้าตังหลายเนี่ยเนอะ เปิ้นว่าข้อที่ 4 นี่ปิ้นเฒ่าศีลเฒ่าธรรมนี่ จิตใจ๋ใฝ่ตังดี มีสติ มีสัมปชัญญะ วางโตวางตนเหมาะสมนะ บ่จ่มบ่ด่าไผ บ่ด่าลูกบ่ด่าหลาน มีเมตตา มีพรหมวิหารธรรม เมตตา อินดู กรุณา มีความฮัก ความสงสาร เอื้ออาทรต่อลูกต่อเต้า มุทิตา นี่ เปิ้นว่าพลอยยินดีกับลูกกับหลานเนอะ เขาได้ดิบได้ดีแล้วก็อันมุทิตาของเขา เปิ้นว่าเปิ้นบ้านเปิ้นจองนะ บ่คิดอิจฉาริษยาหยัง เปิ้นได้ดิบได้ดีก็พลอยยินดีกับเปิ้นนี่นะ บ่จ๋านินทากำฮ้ายหื้อเปิ้นนะ บ่หวั่นไหวต่อกำเสียดสีนินทา ปิ้น ปิ้นตี้น่านับถือของวงศาคณาญาติ ปิ้นลมโพลมไซของลูกของหลานเนอะ แล้วก็ปิ้นเฒ่าโพธินิพพาน นี่ แม่หลวงเขาเนี่ยกะ ป้อหลวงเขาเนี่ย ตี้ฟังเนี่ยนะ แม่นหมดอะ ตี้เปิ้นฟังก็แม่นหมดอะนะ ปิ้นเฒ่าโพธินิพพาน เฒ่าลูกหลานไหว้ นี่ เดือนจีปีใหม่มาเนี่ยนะ ปูด โอ้โห ลูกหลานก็จะมานี่ เอาข้าวแคบข้าวแตนมานี่ เอาเสื้อเอาผ้าใหม่มา เอามาตานหื้อป้อหลวงอีแม่หลวงนี่นะ แล้วก็แหมเฒ่าเนี่ย สูขอผ้าหยังปูดแล้ววะ ยังมาตังงานลุงหนานนี่พ้อง มันก็แล้วแต่ปานละมีไผมันน่ะเนาะ เออ อันนี้เปิ้นก็เฒ่าลูกหลานไหว้เนอะ อันไผพบใส่ก็ใค่ได้ แล้วก็ยินดี ปิ้นตี้ยินดี แล้วก็เหมือนมีแก้วมีแสงอยู่กับบ้านกับจองเนอะ จุ่มเน่อยินใจ๋ เปิ้นว่าดั่งกำพังเพย เปิ้นว่า เฮ้อ ดั่งกำพังเพย เปิ้นว่า จอมปลวกอยู่กลางตุงกลางนา เปิ้นเรียกว่าแสงเขา คนเฒ่าอยู่กับหอกับเพิ่น เปิ้นว่าแสงหอแสงเฮือนโน่นเนาะ นะ ก็หมายเอาคนเฒ่าตี้มีศีลมีธรรมอย่างป้อหลวงแม่หลวงเขานี่กั๋นนะ ฉะนั้นต้านสาธุชน คนดีมีสติปัญญา ก๋านพิจารณา มหันตภัยแห่งความชรา ความเฒ่าความแก่นี่นะ มันมาเยือนเฮาแล้ว แน่ ส่วนมากเพียงแต่ฮู้หันของคนอื่นเนี่ย โอ้ เปิ้นว่าคิงก็เฒ่านักแก่ดูได้นะ ตุ๊ลุงก็ไปหันเขาว่า โอ้ สูเขาก็เฒ่านักแก่นะ มาแย่งผัวแหวนบุตรสะดุ้งยา เปิ้นว่าเฮาเฒ่าหรือเขา เปิ้นว่า ไปว่าให้คนอื่น แล้วก็เลยว่าคนอื่นนี่เฒ่าชรา คนอื่น วิพากษ์วิจารณ์ เล่าขวัญเปิ้น กล่าวขวัญเปิ้น บ่ได้นึกหวนถึงโตเก่า นะ วันหนึ่งเฮาก็จะต้องเฒ่าแก่ชราเหมือนกันหมดนะ ดังตี้พระบรมศาสดาเปิ้นตรัสไว้ว่า ชาติปิตุกขา นะ ชราปิตุกขา ก็คือความเกิดก็มาปิ้นตุ๊กข์แต๊เน่อ ความชรา ความเฒ่าความแก่ก็มาปิ้นตุ๊กข์เน่อ สุดท้าย ชราปิตุกขา เกิดก็ปิ้นตุ๊กข์ เมื่อว่ามีแก่ ก็มีพยาธิตุกขา ความเจ็บป่วยเมื่อยไข้ ความปิ้นตุ๊กข์ นี่ ความเจ็บป่วยก็ปิ้นตุ๊กข์ เมื่อว่าเฮามากึ๊ดถึงก็มีมรณสติ มรณปิตุกขา ก็คือ ความต๋ายก็เป๋นตุ๊กข์ นี่ ก็ต๋ายก็เป๋นตุ๊กข์นี่ ตุ๊กข์กับลูกกับหลานพ่องนะ จ้วยกั๋นนะบ่านะ เปิ้นได้ซ่อมเลยนะ เยียะก็ประหยัดพ่อง เนี่ย ความเฒ่าความแก่ ถึงว่าปุถุชน คนสามัญชน คนธรรมดา ก็ยังคงบ่มีใผยอมรับนะ ยอมรับความเต็ม ให้มันหน่อยเดียวนะลุงนะ เดี๋ยวยังจะว่าทำเมืองอยู่นะ คนตี้เกยฮัก เกยไปมาหาสู่ สนิทสนมกั๋น จากกั๋นไปนมนาน ปอมาหันกั๋นในงาน มาปะใส่กั๋น โอ้ ก็มักจะถามกั๋นว่า เดี๋ยวนี้อายุได้เต้าใดอ๋อ สบายดีก่อ เนี่ย เปิ้นจะตักทายกั๋นจะอี้นะ ความจริงนี่เปิ้นจะหื้อถูกต้อง เปิ้นก็บอกว่า โอ้ ปี๋นี้นี่อายุเสี้ยงไปเต้าใดแล้วจ๊า เนี่ยนะ อายุเสี้ยงไปเต้าใดแล้ว อี้ถึงจะถูกว่า เปิ้นว่านะ เพราะอายุตี้ได้มาก็คือเวลาก๋านตี้ผ่านไปแล้ว เฮาก็เฒ่าแก่มาติ๊กๆ ก็บ่สามารถตี้จะเอาคืนมาได้แม้แต่วันเดียวเน่อ มีภาษิตเปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า อัจจยันติ อโหรัตตา ชีวิตัง อายุขียติ มัจจานัง กุนนะทีนัง วะโอทะกัง ก็หมายความว่าไอ้เนี่ย เปิ้นแปลเป๋นไทยนะ วันคืนนั้นย่อมล่วงไปล่วงไป ชีวิตเฮาก็ย่อมหมดไปหมดไปเน่อ อายุของสัตว์ย่อมหมดไป เหมือนน้ำตี้มันเหือดแห้ง แม่น้ำน้อยมันเหือดแห้งไป วาบ กำเดียวก็แห้งไปนะ ฉะนั้นกำว่าแก่ ฟังแล้วมันหดหู่หัวใจ๋ มันบ่ลื่นหู นะ มันจะเงียบเหงาเศร้าซึม นำเอาสิ่งดีๆ ออกไปนะ ก็เอาหยังไปอะพ่องนะ ก็ตี้เฮาเกยฮักมันอะหยังพ่อง ความสวย ความงาม ความหล่อนี่มันเอาไปหมดอะ บ่หื้อเฮาเป๋นตุ๊กข์ได้จะได้เนาะ ต๋าตี้เกยดำสนิท ปุดตู้ผ่อหยังก็ผ่อไก๋ ผ่อไก๋ แสหูคิมได้หมด โอ้ ก็เป๋นต๋าสองจั้นไปนะ กำใส่แว่นนี่อ่านได้ดู ตุ๊ลุงก็ว่านั่นนะ แล้วปะนี่มุนไปตี้หั้นตี้นี่ แล้วปุดตู้กั๋นมีแว่นนะ ปุดตู้กั๋นปันก็ได้เลย เอาได้ ต๋าฝาดต๋าฟางว่าเนี่ยเนาะ เหลืออ่าน เหลือใส่แว่นนี่อ่าน พอกุ๊กกุ๊กมามาเนี่ยนะ แข้งขาตี้เกยดีดพึดๆ ก็มันขึ้นห้วย ขึ้นดอยลอยห้วยก้านี่ ขึ้นดอยปิ้นมอนปิ้นมอนกระสับกระเสง ก็มันฮู้ว่ามันอ่อนเพลียเมื่อยล้าไปหมด เออ ลุกก็โอย นั่งก็โอย อย่างตุ๊ลุงเนี่ย เอา ลุกอย่างโง่อะ เอากุนลุกก่อนนะ กลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นต๋าสองจั้นไป ต๋าเฮานี่นะ ฟันก็สองหน คนก็สามขาเนี่ย โอ้ยหนอ เปิ้นว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต้านศรัทธาสาธุชน พุทธศาสนิกชนตังหลายว่า เปิ้นว่า ลอง อันนี้แหละเปิ้นเรียกว่าสัจธรรมแห่งชีวิตเนอะ ความแก่นำมา นะ ความแก่ นำเอาความสวย ความงาม ความหล่อของเฮาคืนไปหมด ผิวพรรณวรรณะ เกิดเต่งตึงนะ ขาวผ่องเป๋นย้องใหญ่ กับหย่อนยาน มีปานดำ ปานแดง ปานขาวนะ แล้วก็เหี่ยวแห้งไป นำความตุ๊กข์ ปิ้นหนุ่มปิ้นสาวพราวเสน่ห์นะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะจ๋ามแล้ว คันหูดังหอ ความสุขสันต์หรรษาไปตวยนะ นำเอาของเฮาตี้ดีๆ ไปหมด พละก๋ำลังเฮาก็เหมือนเก่าเหมือนก่อน ปิ้นปริศนาธรรมบทหนึ่ง เปิ้นบอกว่า ภายใดพ่อง ดำแล้วขาว ยาวแล้วสั้น มั่นแล้วคลอน นอนแล้วนิ่ง เอา เฉลยว่า ผมเนอะ ผมโหเนอะ ยามหนุ่มมันดำนะ ดกดำสนิทน่ะ เออ ปอว่าแก่มาก็มันหงอกสูญซานอันนี้ ขาวโพลนไปหมดอ่ะ ต๋าเกยผ่อไก๋ ผ่อไก๋ กับสั้นไปนะ เขี้ยวตี้มันมั่นคง ฟันของเฮานะ โปดโต เขี้ยวคาราบาวลุยไฟนะ หนังควายจี่นี่จะเน็ดอ่ะ บ่เดี๋ยวนี้ไปเอาได้ บริหารขากรรไกรเนี่ยเอาบ่ได้แล้วนี่นะ แล้วก็นอน นอนบ่ดิ้นบ่โต้ง ก็ไปปิ้นสางนอนดิ้นโต้ง ก็คือหมดลมหายใจ แน่ สรุปแล้วบั้นปลายชีวิต ก็ต้องวางตั๋วหื้อสบายสบาย ไปยึดมั่นเนอะ พักผ่อนได้ลงเนอะ พักผ่อนเนอะ คือบ่โลภ บ่โกรธ บ่หลง ทำหื้อจิตใจของเฮาเนี่ยผ่องใสเนอะ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็เข้าไปวัดไปวา ฟังเทศน์ฟังธรรม ถือศีล แล้วก็ศีลห้าศีลแปดก็ดีนะ ทำบุญสุนตานไป สุขภาพของเฮาก็จะเบิกบาน จิตใจของเฮาจะเบิกบานแจ่มใสเนอะ ดังบรรยายมาก็คงจะปอสมควรแก่กาลเวลา เรื่องสัจธรรมแห่งชีวิต ก็อวสานไว้เปียงเต้าอี้เนาะ แสดงพระธรรมเทศนามาก็ปอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลุงปุงไว้เปียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรมสมัยบักเก่า ธรรมบรรยาย สัจธรรมแห่งชีวิต ก็เป๋นไปต๋ามธรรมอะเนาะ ศรัทธา ธรรมชาติ ธรรมะก็คือธรรมชาติ เฮาผ่อหยังเป๋นธรรมะหมดอะนะ นักปราชญ์เปิ้นหันปุ๊บ ใบไม้หล่นปั๊บ เปิ้นจะหันเป๋นสัจธรรมเลย ใบไม้นี่มันเฒ่ามา กำมันหนุ่มมันก็ โอ้ เขียวอ่อนงามไป มันเฒ่าเข้าเฒ่าใบมันจะเหลือง เหลืองแล้วมันก็แก่นมันก็ตกลงมา อันนี้เป๋นสัจธรรม เปรียบเหมือนคนเฮาเนาะ ก็เฮาก็กันว่าเสื่อมวัย วัยยะก็คือความเสื่อม ถึงเวลาเฮาก็ไปจากโลกนี้เหมือนกันหมดเนาะ ศรัทธา บางคนเนี่ยมาก่อนไปก่อนก็มี ลูกเต้า แต่ก็มาก่อน ไปก่อนปอก่อนแม่ อี้ก็มีเนาะ ศรัทธา เอาปอนธรรมไว้ก่อนนะโลงเนอะ เอาปอนธรรมไว้ตึงโลงก่อน สัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพะโร โควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุตตาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง เอาแล้ว จบลงไป เนาะ ศรัทธาเนาะ ธรรมบรรยาย สัจธรรมแห่งชีวิต ก็เดี๋ยวจะประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยก่อน ตี้สถานี บางสถานีเปิ้นอาจจะตัดตอนสอง อาจจะบ่ได้ยินเนาะ โอ้ ก็ก๋านงานก็แล้วกั๋นไป ก๋านไผตี้แล้ว แล้วก็โลงโซ่นะ วันนั้นก็ไปตี้วัดปากล่อง โอ้ ปากล่องก็คนนักคนหลายเนอะ ต๋ำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูธีรกิจจาธิคุณ ตางานวัดปากล่องก็คนนักคนหลาย สำหรับปีนี้มันเจอฝนเหรอ ก็ไปนอนได้คืนหนึ่งเนาะ การละเล่นเปิ้นก็นัก และการทำบุญเปิ้นก็มาหลายกันนะ ขอบคุณเน้อ ท่านเจ้าอาวาสก็ถวายการต้อนรับ ลุงไปนอนห้องแอร์ก่อน จากหันมาก็ไปวัด ห้วยปันจอย อรุณวิทยาวาสเนาะ แต่ว่านี่ โอ้ คนก็นักอยู่ เปิ้นมีแข่งกลองโลงด้วยนะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูมงคลวิทยาคม ตุลุงธรรมเนาะ ตุปีม่อนเขา ก็คนมาทำบุญกันก็หลงหลาย ว่านี่มันเดือนเก้าปิงโน่น หลายตีกาเนาะ โตหลายตีหลายวัดหลายว่า บ้านห้วยจอมตองนี่นะ แล้วก็วันนี้ก็ไปที่วัดหนองเหงนะ แต่ไม่ได้ไปอันวัดบรรพตสถิตสักกำ แต่ว่าอันนี้มันก็เปิ้นก็มานิมนต์ไว้ก่อน ก็หันกันก็ โอ้ ถ้าบ่ลืมนะลุง มาช่วยผมเน้อ ก็ไปสนองเปิ้นเนาะ สนองงานครูบาอาจารย์ คือว่าวันนี้วัดหนองเหง ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเฮาเนี่ยนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวรธรรมนาถนะ สมศักดิ์อัครธรรมโม เปิ้นมีงานสืบชะตาหลวงฉลองก๋าตั้งเจ้าคณะตำบลเปิ้น คือว่าตำบลสันติสุขนี่ เปิ้นได้ดำรงตำแหน่งเนาะ ก็คนก็นักก็หลายเนอะ ศรัทธา โอ้ มากันหลงกันหลาย โฮงตานก็มีหลาย เปิ้นก็มีซอจันทร์ติ๊บจอมตองนะ มีอีเก้ คณะหยัง อุ้มลักษณ์ดาวลุ่ง อันนี้ก็แล้วกันไป เป็นงานเนาะ แต่วันพุกนี้ก็งานพระราชทานเพลิงศพเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูอุปถัมภ์พัฒนกิจ พระครูอุปถัมภ์พิพัฒนกิจนะ เปิ้นก็เป๋นพระลูกวัดเนอะ ตี้อยู่วัดหนองเงิก ตำบลแม่แลง อำเภอป่าซางเนาะ ตี้จริงเนี่ย อาจารย์ ท่านพระอาจารย์อานาลัย อานาลโย เปิ้นก็โทร ว.13 มานิมนต์ตุลุง วันนั้นตุลุงก็ไปแล้วเนาะ ไปก็ว่าจะไปช่วยการจัดงาน โอ้ ปะย่ำแต๊นหยังเตอ เปิ้นยังเจ้าคอนลุงผาสาทอยู่นะ เดี๋ยวนี้เปิ้นแปลงเอาผาสาท เปิ้นจะหลากผาสาทวันพุกเนอะ หลากผาสาทไปสู่สุสานป่าช้า เปิ้นหมายความว่าเปิ้นทำบุญกันตี้วัดทั้งหมดอะ แล้วเปิ้นจะหลากผาสาทบังสกุลกันตี้ปุ้นอะ ตี้พระราชทานปุ้นนะ แต่ว่าวันพุกนี่ตุลุงบ่ได้ไปสักกำนี่ ก็ติดการติดงานนี่ มันบ่แน่นอนเด้ ตี้จริงเปิ้นก็ว่าหื้อมาเจ๊าหน่อยเน้อ วันพุกนี่บ่ได้ไป แต่เน้อก็นำเรียนตังปะโลงมงคลมูลชีพไปละเนาะ ก็ขออันอนุญาตกับท่านอาจารย์อานาลัย อานาลโยเน้อ ก็เลยขอประกาศเนาะ แล้วก็เตรียมธรรมเจ้าเนี่ยบรรยายนี่นะ ก็ขอส่งกระแสเสียง ติดตามไปหาจิตดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของ ตุลุงวอนเนาะ หรือว่าพระครูอุปถัมภ์พิพัฒนกิจนะ อายุเปิ้น 79 ซะนะ 79 แล้วก็พรรษา 59 เนาะ ตุลุงวอนนี่ก็เป๋นคนอุบลจาวาน อ่อนน้อมถ่อมตนจะดี ศรัทธาญาติโยม ตุลุงก็เคยปะเปิ้น เคยไปไหว้ไปสาเปิ้นเนาะ ก่อนนี่เปิ้นอยู่ตังแม่สายปุ้นนะ ฉะนั้นก็ไผว่างก็คืนนี้เป๋นคืนสุดท้ายเน้อ คณะสงฆ์ตำบลแม่แลงนี่ โอ้ย เปิ้นปิ๋นกัน ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวิมลสุตตาภรณ์ เจ้าคณะตำบลแม่แลงนะ เป๋นเก้าเป๋นประธานอยู่หั่นเนาะ คณะศรัทธาวัดหนองเงิก กุหอหลังคาเหินเน้อ ไปรวมทำบุญกินตานกันเนาะ ตี้วัดหนองเงือกเนาะ ตี้จริงนี่เปิ้นก็ คืนนี้เป๋นสุดท้าย เปิ้นก็จะมีโหวัดโหวาเนาะ คือว่าสุมาเดาะตุ๊เจ้าเปิ้นมรณภาพนี่ มันเป๋นงานส่วนรวมเนาะ เป๋นงาน ตึงบ้าน เปิ้นเรียกว่างานเป๋นเจ้าภาพกันตึงโลงตึงบ้าน เปิ้นได้ลุ่มหายต๋ายจากกันนี่ โอ้ ตึงไปในไปนอก เปิ้นมาแสดงน้ำจิตน้ำใจ๋กัน เอาผ้าเอาไตรปัจจัยมาห้อม ตึงเจ้าบ้านตึงเจ้าวัดมาจ้วยกันนะ เอามาคิดว่าครูบาเปิ้นละสังขารไปนะ โอ้ ก่อนนะ คิดยามเมื่อฮอดเปิ้นเป๋นตุ๊เป๋นเจ้าเนาะ อีปอหลวง อีแม่หลวงเปิ้นเสียชีวิตไป ตุ๊ลุงเปิ้นยังมาเตะธรรมอยู่เนี่ย เปิ้นยังมาเตะธรรม อีหล่าเปิ้นแต่งงาน อีหล่าเปิ้นขึ้นเฮือนใหม่ ตุ๊ลุงเปิ้นยังมาสวดมนต์ เจริญพุทธมนต์ สืบชะตา พรมน้ำมนต์เนี่ย คือไปบุญโด อันนี้เป็นวันที่เปิ้นได้โปรดเมตตาให้เฮาเอ้ยนะ ศรัทธาญาติโยม เพราะนั้นเฮาก็จะไปลืมเด้อ เดี๋ยวนี้เป็นวันของเปิ้นแล้ว ก็ต้องไปช่วยเปิ้น ไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะไปหับสังเอ้ยนะเนาะ ติดต่อสอบถามได้เน้อ นี่เปิ้นเรียกว่าปอยหล่อนะ 10 ปอย 20 ปอย มันเต้าปอยหล่อซะได้เนาะ คุณจะหลงจะหลายนะ ปอยหล่อนะ ยิงเงินไปตังปุนเขาว่า บ่ต้มเคยหูเคยปะเอ้ยนะ ตังปอยหล่อตังอันแม่สะเลง แม่ฮ่องสอนก็ฮะเนาะ ปอยหล่อครูบาอาจารย์น่ะ เปิ้นจะจัก เปิ้นจะลากปราสาทกันน่ะเนาะ ฉะนั้นก็เชิญกันได้เนอะ มีงานบุญงานกุศลหลายตี วันพุกนี้ก็ตีวัดหนองเงือกอีกอะเนาะ แล้วก็กำเดียวตอนที่สองก็จะประกาศข่าวสารงานบุญงานส่วนร่วมกับคลื่นสถานีวิทยุเฮาเนอ งานหล่อเตน งานหล่อเตนประจำปีเปิ้นจัดกันตีไหนเอ้ยนะเนาะ ข่าวสารงานบุญกำเดียวก็เลยมาประกาศให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ตุ๊ลุงมาออกรายการ ตอนนี้ขอเบรก พักเบรกให้กำก็ฮะ จะได้เข้าข่าวให้กำหนึ่งเอ้ยนะ ตังเวียงป่าเป่าเปิ้นก็จะได้เข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ ตังวัดฟ้า ตังวัดห้วยตองสักก็ตังเจ้าหน้าที่จะได้เปิดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวก็ทุ่มกึ่งก็มาปะกันแหมนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กินข้าวกินน้ำไปนะโลงเนอะ กินข้าวกินน้ำกันไปลำๆ ตุ๊ลุงตอนนี้ก็จะได้ยอบยั้งพักครึ่งก่อนเนาะ ตามที่ครูบาอาจารย์ได้บอกว่า กันถึงหนึ่งทุ่มก็พักยอบยั้ง ทุ่มครึ่งก็มาปะกันนำกำนะ เอา เจริญพรกันเนอ